जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को बजा दीजिए। साग। चरण बिसारो ज्ञान में जरी होसी गई देसा। साग, साग। तो महात्मा जी ने कियो अरे। के आदू आदू पंथ, निमण पंथ मोटो। मोटो। साधु संगत री क्रिया। क्रिया। अपने गृहस्थ में हो। अरे। और साधु संत वे विरत है। विरत है। उन्होंने घर बार नी चाहिए। नी है। नी है। अपने में तो एक पार्टियों चेंज वे गयो। वे गयो। कीकर वियो के भाई, उन्होंने गुरु पीरों ने सुबह उठने आदेश करे। करे। नमो नारायण करे। करे। प्रणाम करे। करे। आदेश करे। अरे। सुबह उठे ने भगवान ने तो करना वे करी, बाकी गुरु महाराज ने पहला करी बाबूजी। और अबे तो भूल गया। भूल गया। अबे तो मात पिता ने नी करो। करो ही कोनी। करो ही कोनी। जरे लिखियो के आदू आदू पंथ, निमण पंथ मोटो। मोटो। आ साधु संगत री क्रिया। क्रिया। साधु भाई, बिना निमण कुण तिरिया? तिरिया। संत महात्मा कह रही है, नमोला तो तरोला, नीतर मरोला। मरोला। हाँ। ठेठ 84। जय हो। जण टाइम रा वरसाद वे, रे। ने नदी हाले, हाले। दरो ऊभी रे। रे। वरसाद आवे, दरो आडी पड़े। आडी पड़े। ने थोड़ी टाइम थी वरसाद गियो, नदी पूरी हुई के दरो पाछी ऊभी वे। कारण कोई के बात नमे। नमे। जब वो पाछी बैठी वे। बैठी वे। और कल तो ठीक वेंती है बता। मूल हमेत। जड़ा मूल से जाए। जाए। तो महात्मा लिखियो, नमो नमो, नमो कन्ने? कन्ने? तो के पहलो निमण मारा मात पिता ने। पिता ने। जणे उत्पत्ति पालण कीना। कीना। दूजो निमण इण धरती माता ने। अरे। जण पर पगला धरिया। धरिया, धरिया बाबूजी। पहलो निमण मात पिता ने बतायो। बतायो। और दूजो निमण इण धरती माता ने बतायो। माता ने बतायो। आप मारी माँ है। माँ है। के नी? धरती माँ, मारी माँ है। मारी माँ है। ये आई माता का स्वरूप भी ये धरती है। धरती है बाबूजी। तो के दूजो निमण इण धरती माता ने, जिण पर पगला धरिया। धरिया। अरे साधु भाई, बिना निमण कुण तिरिया? तिरिया हो तिरिया। तो तीसरो निमण महात्मा बतावे। अरे। तीजो निमण मारा गुरु पीरो ने। पीरो ने। ने अबे मोटा कोई महात्मा आया तो मने अतरा अतरा पग दबावे। दबावे बाबूजी। घरे माँ बाप ने बोलावे कोनी। बोलावे कोनी। 6 महीना विया, बोलियो नी। घरे तो मात पिता ने बोलावे कोनी, दर्शन करवा जाए थे बिलाड़ा। बिलाड़ा, आई माता रे। आई माता कदी बेली आवे? नी आवे बाबूजी। आवे? नी आवे। नी आवे। माँ मद मीठा, माँ मद मक्खी, माँ से मलाई होय। होय। अरे माँ सूती है गीले में, सूखे में अपने को सुलाती है। सुलाती है। 9 मास गर्भ में रख के दूध अपना पिलाती है। पिलाती है। अगर वो पुत्र माँ बाप को त्यागे, वो दूध नहीं, हरामी है। हरामी है। वो नहीं यहाँ का है, नहीं वो वहाँ का है। वो कठा रो ही नहीं रहे। कठा रो नहीं रहे बाबूजी। तो तीजो निमण मारा गुरु पीरो ने, सिर पर पंजा धरिया। धरिया। और चौथो निमण इण सत री संगत में, जण मांय आय सुधरिया। सुधरिया, सुधरिया। अरे साधु भाई, बिना निमण कुण तिरिया? तिरिया। आदू आदू पंथ, निमण पंथ मोटो ने साधु संगत री क्रिया। क्रिया हो क्रिया। सत्संग में आवे। अरे। सत्संग में बैठे। बैठे। भजन गावे पण संत महात्मा री वाणी तो गावे पण वाणी ने हमजे। हमजे। तो वो उजागरो करियो ने आज जागरण रो खर्चो कीधोड़ो काम रो है। पार वे। तो बधे अण कोने हुणियो ने अण कोने काढ़ियो। वो खर्चो एल है। एल है बाबूजी। हाँ। संत महात्मा रो वचन है। अरे। मैं कोई मोटा कोनी, मैं संत महात्मा नहीं, मैं अगर संत महात्मा होता 250 जन नहीं फरता। फरता। हकीकत में। अरे। संत महात्मा री वाणी, महात्मा लिखे ने किया है। किया। अरे वे हेला मारे ने किया। अरे। कि भाई, अण रस्ते हाल। हाल। अण रस्ते हाल, थारा बेड़ा पार वेला। पार वेला। नीतर पछे 84 रो खाडो। है ये। के 9 लख जल का जीव है, 10 लख पंछी जाण। जाण। 11 लाख कीट पतंग, स्थावर 20 वखाण। वखाण। 30 लाख पशु योनि, 4 लाख नर होय। होय। तुलसी इनमें राम भजे वही धन है सोय। सोय। तुलसीदास जी महाराज 84 लाख जीवा जूण की स्तुति कीदी है। कीदी है बाबूजी। 9 लख जल का जीव है। अरे। 9 लाख वक्त अपने पाणी में जन्म लेणो ने बारी। वटे मरणो। मरणो। ने अबे करे ने आया है। अरे। ये कूतरा मिनकी फरे, आनो ठेको नहीं लीधो के ये कूतरा मिनकी वेई। वेला। अबे भी काले उठे थे वे सको। वे सको। कोई भरोसा नहीं है। नहीं है, नहीं है। क्योंकि कर्म प्रधान है, जैसा कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। मिलेगा। तो के 9 लख जल का जीव है, 10 लख पंछी जाण। जाण। 11 लाख कीट पतंग, स्थावर 20 वखाण। वखाण। 30 लाख पशु योनि, 4 लाख नर होय। होय। तुलसी इनमें राम भजे वोई धन्य सोय। सोय है, सोय। तुलसीदास जी महाराज की 84 लाख जीवा जूण री स्तुति है। अरे। अणमें जो भगवान रो भजन करेला, अरे। सत धर्म माथे हालेला, हालेला। सत्य माथे हालेला, हालेला। तो बेड़ा पार वेला ने झूठ बोलियो तो नारकी में जाएला। जाएला हो जाएला। एक महात्मा फेर लिखियो। अरे। के भाइयों ती भिड़ता तका घर घड़ियों में जाए। जाए। भाइयों ती भिड़ता तका घर घड़ियों में जाए। जाए। अरे बड़ियों सूं वोड़ा करे जोरी जड़ियों उखड़ जाए, जाए। मूल हमेत। अब सीरवी समाज सब भाई है। अरे। अगर भाइयों भाइयों में झगड़ो वेला, वेला। तो वटे नाश है। नाश है, नाश। और भाइयों भाइयों री एकता वेला, तो वा वेल वधेला। वधेला। के भाइयों ती भिड़ता तका घर घड़ियों में जाए। जाए। अरे भाइयों ती भिड़ता तका घर घड़ियों में जाए। जाए। बड़ियों सूं वोड़ा करे। अरे। आज सीरवी समाज अगर एक वे, हाँ। तो वरिया लावा री जरूरत कोनी। नहीं पड़े। अरे। के बड़ियों सूं वोड़ा करे जोरी जड़ियों उखड़ जाए। जाए। हैं? आड़े में घणो ही अपूट, बिन बादल बरसे नहीं। अरे। अरे आड़े में घणो ही अपूट, बिन बादल बरसे नहीं। नहीं। हाळा घणा ही हपूत, बाकी भीड़ भाइयों बिना, नहीं। भागे नहीं। भागे नहीं। जय हो। भाई रो काम तो भाईज करीला। करीला, करीला। हाळो लाल बा बेवारो। अरे। हाळा नहीं कर सके। नहीं करे बाबूजी। नहीं कर सके। नहीं करे सा। हाळा री सीमा है, वटा तक हाळो ठीक है। ठीक है। बाकी भाई रो काम तो भाईज करीला। भाईज। बोले सत गुरुदेव की जय हो। अरे सेन जी बा, वाह।